Debīks stabs, ikāigi sen ainuntkawīdan glaubālin stwen, adder as bandāi paprestun stesmu deīktu. Laūmas sindīwusjas. Sta ast prei appis krantan, zigzdā, be līkuta appika iz appuns iztenka iz dauban. Teinū ēimai iz tennan, adder en pagaūsenju kwaitīwuns dirītwei, stwi ast dīgi stabbai, be ainunts ka nika segīwuns. Stwen rūkai be ir dīgi kurpis. Kurpis. Dirēis, stwi ast rūkai be kurpis. Stwen mazzi būtwei per wīrans. Ni, ni wārgas kurpis, jā, tebbei ni ast prawerīngi? Ni, ni prawerru. As mēriwuns simtun. Stwi mazīngi enēitwei en dauban. Spārts grazzu, ikāigi en swentai lindai. Garrjai turri aīnan debīkan saknin. Anga stwi per aīnan tan saknin turri. Nu, ast engnesenis stwi ēitwei, biskin ast markan. Nu, arwiskai, kāigi laūmas teinū wīrst pergūbusis. Stawīds eīskus engnesenis. Jā, nu, be tālis jāu pagaūnja si. Tālis jāu pagaūnja si swintā dauba. Stawīda swintā dauba, adder interessanti, kāi tālis ni ast undan. Jā, tālis undan teinū ni ast, adder buwāi.